Anepdang tajung salem ajak tangya bener. Iba anepdang tetsürtem koi ka pei pei kidang mener, Tsüngrem o angatsü yongya süda lir. Asenok ajak külemi pa o shisadanga Tsüngrem nungi temoatsü angutsü sarasadema menti ta ayongzüker. Tekülem lenitsü asoshi ni laishiba ka yamai azünger. Abijemtsü shin tapu 3:5 nungi 6. Ne mulung ajak agi Kibuba dak amangang, aser na pei teshisadangba nung temulung lema teli. Ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmang moatsütsü. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Asenok deni sarasademer. Hallelujah, ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem. Tebur tajung anepdang, na külemtettsüsa, nu angatettsüsa, angashitettsüsa taküm tajung anema toktsü, arishi moatsü, ya asoshi nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anepdang tetsürtem koi naka ali shimang nung timtem agi tonger, hospital balala nung aser pei kidang ayakutena lir, Yisu. Ne taneptsüba ain meküplokjang, aser nai taneptsü agüjang ni ta ne dang taoji meshizüktsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü alima tensa kanga dang majung, wara tesashi, tetsübutsü tsüsangusang balala onoki angashir. Saka tanü tashibo, ozü Nagalima nung nai nedak amangba purtem koda masüba tia ajak nungi kümzükdang, hallelujah ta Yisu onoki ne tenüng asanger, ne tawabangba maneni onok madak liangma. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü lanurtem reprangdangra bangla, jenti dang joko temulung chang zürepa, pei nükjidong metongtet, azüngtsü asoshi koda asütsü terata nung lir, mapa mangurtem jenti dang lir, O Kibuba, parnok tezü dang atiyutsü manu. Onok tetsütemi, ozü chala jabaso tem lanurtem asoshi tiyimla taoji meshizüktsür. Parnok madak ne tekümzük, aser ne teyari leniba maneni dang tenang. Parnok lenmang mashi leni maotsü, tai telemteba magitsü, ano koshi nai parnok kümzükangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anepdang, ano maneni dang, ne chirtem koi naka tenzükba wadang balala nung, kanga dang tetsübu lendong balala agi meküpanger, koda asütsü, koleni aotsü ta rata lidang, O Kibuba, tamanger ka ama nai ne chirtem ajak nem tangatetba agüjang, aser tasütai tanela nai moajangma. Iba anepdang onoki ne o ka ajanga, ne den külemi shisadanga jembitsü merangdang, ni metemsüba taküm nai temsü akümjang, aser tangashirtem ajak tanela nung nai moajang. Yisu nem dang iba tekülem bendang ayuja, ne teyari ne leniba agina süngdanger, nai mulungba manang sang. Amen. Asenok den onok amendaktsü asoshi ni sarasadema züngna shimtepalai, Ezekiel 34:11 nungi 12 yamai azünger. Kechiyong yamai Kibuba Tsüngremi ashir, ajang, ni kü santem, oda nisa kü santem bushitsü, aser parnok angutsü. Purokshia aliba pei san rongnung, san nüker, anüngdang pei santem telok bushiba ama, yamaji ni kü santem bushitsü. Aser mepet sübanga, aser mangmanga aliba anogo nung, kechi nungsa parnok purokshia ali, ni talidak ajak nungi parnok kümzüktsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajangma. Ezekiel tapu 34, tukong 11 nungi 12 nungji ajemdaker, temeshiba taküm akümtsü tajaba indang asenok külemi shisadangner. Laishiba nung, san nüker aser santem ta jembiba oya, noklang trokbenshi amshia jembiba angutsü. San nüker aser santem ta jembiba oya, tatishitsü agütsütsü asoshi amshi, aser iba ya ajanga meimchirtem nem, tesayuba agütsü. Santemi kibur nungi pila, pei tebok asüngtsü asoshi, jaka ka nungi jaka kati nemzüa, kecha tarendak makai, chiyongtsü bushia senzür. Aser iba jagi aiben santemi lemang aya aor timtem achirur. Isaiah 53 tukong 6 nung yamai shia lir. Asenok ajak santem ama lemang aya ao ta. Laishiba nung, Solomon chuba ya sentem ama, pa tebok sünga jangra tema chinedang agi, lemang ayir, Tsüngrem nungi pilaba asenoki angur. Tanü amangba purtem, aser Christiantem, kibongtem aika dang, pei tebok sünga jangra tema chinedang agi, chimnedang agi, linedang agi, Tsüngrem nungi pilar. Lemang mashilen lungrembang nung nemzür. Aser kotika talangba nemzür. Yamaji lendong tuluba nung asenok lir. Anungji, sentemi keri, sentem tesamatsü amang jaka nung aliba ngua ola tashi agi adoka ajaba ama, tanü asen Tsüngremi asenok amangba pur kija taküm kibong shia, temeshiba taküm akümtsü asoshi temeim agi ajar. Temeshiba taküm tetenzü ya, shibai Tsüngremi mulungba inyaka pa peladaktsür, iba dangji temeshiba taküm ta ajar. Mezüng Peter 1:14 nungi 16 nungji kodang züngdangdir, yamai shia angur. Nenok tashi angaba chirtem asünung, nenok akidang memetetba mapang nung, japujariba mesüka teinyak. Saka nenok dang ajasang Kümama Temeshi lir, nenoka jakla liru ajak nung yamaji temeshi sang. Kechiyong ya zülua lir. Nenok temeshi liang, kechiaser ni temeshi lir. Temeshi ta asüba ya, Ibri oshi nung kadosh, aser Greek oshi nung hagios. Koba tetenzü different, balaka aliba, mesüra bangla alakteta sayuba ta angateter. Anungji ang tekülem kija temeshi. Kechiaser iba ki ya tanga kidang nungi balaka lir. Amung nüja temeshi. Kechiaser iba anogo ya tanga anogo dang nungi balaka. Amangba purtem, Christiantemja temeshi. Kechiaser parnokji tangar dang nungdoagi, tangar nisungba dang nungdoagi balaka lir. Ano temeshi ta süra bangla separation, piladaktsüba. Tetenzü, alima takinüba, alima tejangraba, alima mapatem ajak nungi pilar külen, Tsüngrem nem, pa yimli, aser pa sentsüwangshi asoshi bendanga agütsüba ta angateter. Asenok ajaki meteta lir, rong kaji teti nunga tzü nungdanga lir. Saka kodang rong tulung to agi tzü to mopanga aitir, idangji tzüyim tulung nung rong to ya samadoker. Iba den kasaji, asenok amangba purtema, temenen lima nungdanga lir asünungji, temeneni asenok meyoka kodang toktir, idangjibo asenok temenen nung samar, aser temeshi taküm asenok amangba purtem dak mekai dang kümdaktsür. Kaket zülur Leonard Ravenhill-i ashibaji, tanü lima nung tesüngmangtsü mapa, the greatest miracle tulutiba inyakbaji, temenen lima nung, temenen nisung ka, temeshi taküm akümbaji lir ta pai ashi. Aji asünung, temeshiba taküm akümtsü asoshi, asenok dak kechisa teraksa mapatem ali, item ajakji asenok dak nungi indoka tokti. Anungji, temeshiba taküm akümtsü asoshi, mezüngbuba nung, asenoki asenok dak nungi teraksa tera indoktsüla. Teraksa tera ta asübaji, Tsüngrem den meim tamang tesendaktep raksaba, iba dang ya teraksa tera ta ajar. Aser ibaji ajanga Tsüngrem nungi asenok piladaktsür. Teraji kodang raksa adoktir, süngdong nung süngotutem ajak azüla oa adoktsü, aser süngjang tajung metangtettsü. Laishiba nung Eli putir taküm to kodang asenoki reprangdangdir, Eli putir to Tsüngremi kanga dang temulung lemteta shimtet, saka pai Tsüngrem den meim tamang tesendaktep raksa adok. Iba yongji pa taküm nung, aser par kibong nung takoksa aser timtem ajuru. Anungji, süngdong aser taküm ka tashi ita tebur junga alitsü asoshi, asenok amangba pur shia dak teraji tashi idaktsütsüla. Asenok dak teraksatsüba tera ali tashi, Kain ama Tsüngremi asenok magizüktsü. Aser asenok takümbaji aya tai tiai aitsü. Anungji, temeshiba taküm küma, Tsüngremi asenok dak temulung lemteta alitsü asoshi, asenok amangba pur ka taküm nung, meim tamang agi Tsüngrem den sendaktepa tashi ita ayutsüla. Tanabuba nung, temeshiba taküm akümtsü asoshi, teraksa süngjang indoka adoktsüla. Teraksa süngjang indoka adoktsüla. Teraksa süngjang ta süra bangla, iba ya teraksatsüba metsü, metsü koba ajanga süngjang tamajung adokdaktsür. Tetenzü, amangba pur ka ajanga, külem amangba pur ka, mashilemang ya niba ta angateter. Asenoki teraksa tera indang Laishiba nung yamai reprangdangdi. Teraksa tera indang, yangi Rom tapu 3, 13 nungi 18 ni yamai azünger. Parnok terok lep lapokba ama lir. Parnoki parnok temeli agi tekülak o jembir. Parnok tebang nung atakatem aser tako agi sünga lir. Azü dokshitsü asoshi parnok tetsüng tekera. Parnok lenmang nung teraksaba aser timtem to shilir. Aser parnoki tesünep lenmang memetet. Parnok jakdang Tsüngrem tsübuba mali ta Rom 3, 13 nungi 18 nungji shia angur. Ano Galatia 5, 19 nungi 21 ni yamai azünger. Aser shimabatem jungkai adoka lir. Itemji ya, nüktapang ta, memerikba, jabujariba, süngyanglu külemba, arasenba, sempaba, rongrongba, pangsentepba, lemsatepba, tiyazü sayuba, mokokachiba, yi mesüba, kimakba, aser ibala shiri benshidir, parnoki Tsüngrem yimli senmang mangutsü ta, teraksa süngjang indang, asenoki Laishiba nungji kanga jangja shia angur. Lai nung ashiba ama, item teraksa süngjangtemji, asenok amangba purtem dak tangdaktsüba ajanga, lokti nung, kija taküm nung, kibong nung, tebilemtsü, teraksa jentia doka aliba asen tenük agi angur. Anungji, temeshi temerik tetküma, kotak nung semanger akümtsü asoshi, asenok dak aliba teraksa süngjangtem ajak agiteta indoktsüla, aser tanela süngjangtem asenok dak tangdaktsütsüla. Tasembuba nung, temeshiba taküm akümtsü asoshi, teraksatsüba shisatsütem indoktsüla. Asen shisatsü aser tangatetba koba agi, kija taküm nung, lokti nung, kibong nung, teraksa aser tebenja adokdaktsür, iba dang ya, teraksa adokdaktsüba shisatsü ta asenoki angateter. Mezüng Samuel 15 tukong 1 nungji asenoki kodang züngdang yonga lutir yangdo. Tsüngremi Saul chuba dang Amalek amaktsü asoshi temelaba agütsü. Kechiba ta süra bangla, Israel nungertem Egypt lima nungi Kanan limai aoba mapang Amalek nungeri parnok lenmang nung nokdang. Anungji, Tsüngremi Saul chuba dang Amalek amaktsü asoshi Samuel ainkar ajanga pa nem ozüng agütsü. Aser, tebur, tetsür, tanur tain, nashi sanut ajak tepsetsü mela. Saka Saul chuba dak tashi mangaba shisatsü ka liasü atsü nung pai tashi mangai. Tarongba tenla agütsütsü tenüng atemer külen, nashi san tajungtiba Amalek nunger ket nungi bener aru. Anungji, Saul chuba madak Tsüngrem terasaba liasü. Kechiaser, Saul chuba dak ya teraksatsüba shisatsüji tena liasü. Tanü Saul chuba ama teraksatsüba shisatsü asenok dak ali tashi, nai aser ni, asenoki aika dang metsüdakdaktsütsü. Aser Tsüngrem aina dokba asenok madak alitsü. Anungji, temeshi taküm akümtsü asoshi, asenok amangba pur shia dak teraksatsüba shisatsü masü, saka temelenshi adokdaktsüba shisatsü agütsü kanga dang nüngdaker. Kechiba ta süra bangla, tangatetba shisatsü nung mita aliba ajanga temelenshiba taküm akümtsü yarir. Aji asünung, teraksatsüba nungi asen taküm kümzüka, Tsüngrem mulung chidaktsütsüsa alitsü asoshi, asenok dak nungi teraksa teraji agiteta indoktsüla. Teraksa adokdaktsüba shisatsütem asenok dak metangdaktsütsüla. Aser teraksa adokdaktsüba shisatsütemji asenok dak nungi kenyongi dang samadaktsütsüla. Kechiaser, temeshi taküm aliba jagi Tsüngrem den telongjema tashi ita alir. Tsüngrem nükjidong atalokdaktsüba nung shilem tajung agir. Ano temeshi takümisa, nüburtem rongnung Tsüngrem sentsüwang shidaktsür, pa den yimjung nung alir, aser temeshi takümi süngjang tajung jenti dang tangdaktsür. Lai nungi asenoki angazükogo, santem ta asübaji, asenok amangba purtem. Aser san nükerji asen Tsüngrem lir. Anungji san nükeri santem koda temi anepalur. Kasaji asen tianglur Tsüngremi asenok amangba purtem ajak anepalur. Saka santem ama asenok amangba purtemi, pei kibur ya shiba mangai, pa ozüng alema oa, rem lanutem pempua, azü punga, lenmang mashileni aor. Business inyaker nisung kati, pa akaba ki ka ayoktsü asoshi, osang sangdong. Aser, iba osangji angashia, nisung ka iba kiji reprang dangi aru. Aser kibur jagi, nai dang iba ki ya aliti ta süra bangla window, kishi kobasa raksa ali, item ajak ya ni yanglushitsütsü ta ki kibur jagi ashi. Saka ki alitsü reprang dangi arusang yagi ashibaji, ni asoshi kiba ya tongtibangba masü, saka kimongbaji dang tongtibangba lir. Kechiaser, ni iba ki ajak ya bendoka tokür külen tasendang ka ya yangertsü, tasendang ka asütsü, kü tejangraba lir ta ashi. Yamaji, Tsüngremi asen dak aliba teraksa mapaji dang yanglushitsütsü tejangraba masü, saka taküm rangpen yanglushitsütsü, asen tianglur Tsüngrem tejangraba aser tiyongyaba lir. Anungji, Tsüngremi melaba ozüng nung, pa akümtsüba, teraksa mapatem, teraksa tera, teraksa süngjang, teraksa adokdaktsüba shisatsütem ajak indoka tokti. Aser tanela süngjangtem, koba agi, temeim, yimli bilem, achimalu, taremzük, tejungzük, yamala tajung aika adokdaktsür, item tanela süngjangtem, asenok amangba pur, kija taküm shia, kibong shia nung adokdaktsüdi. Kechiba ta süra bangla, Laishiba nung yamai dang shia lir, Mezüng Thessalonika 4:7 nung. Kechiaser Tsüngremi asenok memerikba asoshi masü saka temeshitetba nung aja ta shia lir. Lai nung ashiba amaji, Tsüngremi asenok amangba purtem ajaba tongtibangtibaji, pa ama temeshiba taküm alitsü ajaba lir. Anungji temeim atianutsürtem, temeim amangba purtem, asenoki teraksa mapatem ajak toktsür, temeshiba taküm kaka akümtsü asoshi, asenok ajaki Tsüngremi ajaba olaji angateta, pa ozüng kübok, pai melaba ama jajatsü merangdi ni ta Tsüngrem o ajanga asenok ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Sarasademer. Hallelujah, ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem, alima meimchir nai tesüngmangtsü temeshiba taküm lidaktsüner, na ama temeshi lidaktsüner. Saka temenen lima nung onok aliartsü nung onok memerik memeshi agidang sünger. Santem ama ai pelena aortem rongnung onok tena lir. O Kibuba, tanü nungi onok dak aliba teraksa tera, teraksa süngjang, teraksa shisatsütem ajak toktsür. Na koda temeshi lir, yamaji temeshitet taküm küma. Kodang nai onok jatir jaka, O Yisu, ni yangi lir, ni merikteta lir, ni meshiteta lir ta shitettsüsa, tanela nung onok ajak renem shidakjang li ta Yisu nem dang tenüngsang agüja. Temeshiba taküm küma onok alitsü, ne leniba, ne teyari akina süngdanger, ya ajak Kibuba Yisu nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.